Proposta alterasaun atu sosa kareta funeráriu hamutuk 13 ba munisípiu aprovadu, ho votus a favór 48, kontra ida no abstensaun 16. Proposta alterasaun ne'e deputadu sira hatama atu aumenta osan 520 mil ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun iha kategoria kapitál menór atu sosa kareta funeráriu 13 ba iha munisípiu 13. Maibé iha diskusaun tanba atu sosa kareta ba munisípiu, tanba ne'e proposta ne'e muda fali ba iha orsamentu kada munisípiu. Tanba iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia orsamentu ba sosa kareta funeráriu ba iha nasionál. Iha justifikasaun, deputada Helena Martins, husi bankada Fretilin, hanesan mós proponente ba proposta ne'e hateten, iha proposta 68 ho intensaun atu haree ba situasaun públiku enfrenta liuliu ba iha kareta funeráriu. Munisípius iha unidade ida-ida atu halo atendimentu ba iha ita-nia maluk sira ne'ebé presiza atu evakua mate-isin sira. Tanba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, proposta ne'e ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun la presiza, maibé ba munisípiu. Tanba iha nasionál, ba tinan ida-ne'e prosesu ona ba sosa kareta lima, nune'e mós ba tinan oin sei mai tan lima, tanba ne'e proposta ne'e ba iha orsamentu munisípiu. 45 mil, alterasaun hasai outro 45 mil, subprograma 9804, edukasaun Ba nasionál, i tinan oin mai tan tau ona osan ba lima tan, be 10 ba nasionál, ba Dili nasionál. Agora munisípiu ne'e tenke tau iha estatál. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres hateten, husi proposta ida-ne'e tanba atu reforsa munisípiu sira, tanba ne'e la'ós iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, maibé iha munisípiu sira. Tanba ne'e proposta ne'e pertense ba iha orsamentu munisípiu. Fó hanoin, osan ne'e la'ós ba Ministériu Solidariedade Sosiál. Osan sira pasti ba hotu munisípius. Maibé tenke iha, kada munisípiu tenke, iha fórmula ne'e tenke númeru ne'e tenke determina kedas. Hafoin diskusaun, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres submete ba votasaun, no rezultadu husi votasaun direta a favór 48, kontra 1, abstensaun 16. Nune'e proposta 68 atu sosa kareta funeráriu 13 ba munisípiu aprovadu. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.